Ya kan? Jadi, anakku, para remaja, jangan sombong dengan meneguk minuman keras. Jangan sombong dengan mensumsumsi narkoba, yang akan teraniaya diri kita, sesudah itu keluarga kita. Sebab orang mabuk, akal sehatnya 98% hilang. Ya kan? Orang yang tidak mau tahu dengan peraturan Allah itu, itulah yang disebut sombong. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Luruihlah jalan ka Payokumbuah, kayu jati batimba jalan, tataplah kito baiman taguah, buliah satiok ari disayang Tuhan. Jangguik lah putiah sarupo perak, tandonyo ustad alah tuo, amal saliah kito pabanyak, buliah nanti masuak sarugo. آمين يا رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حمدا ناعمين، حمدا شاكرين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم، لا نبي بعده. أما بعد، قال الله تعالى في كتابه الكريم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا والعاقبة للمتقين. Sadaqallahul azim. Yang kita muliakan, Bapak Ketua Dewan Kemakmuran Masjid Ar-Rahman, Jalan Rawa Bening, Pekanbaru, beserta seluruh bapak-bapak, ibu-ibu yang mengurus rumah Allah ini. Moga-moga sabar dan tabah. Karena apa? Karena saya juga menjadi pengurus masjid, itu biasonyo, antah kok di Padang yo, banyak upek dari puji. Lah nan baiak dibuek, awak nyo upek jo di masyarakat. Tapi itu ndak apa, yang berhak dipuji itu hanya Allah. Manga masyarakat, bini awak se lah maupek juo. Ya kan? Apalagi masyarakat banyak. Mako kito harus taba talingo. Badak mangko ndak tatembak dek urang, ambek talingonyo taba. Jadi kito taban se talingo, kito tabahkan hati, kita tahan perasaan, minta tolong kepada Allah agar kita teguh pendirian. Yang saya muliakan Bapak RW, Bapak RT, Bapak Ketua Lingkungan, seluruh pemuka masyarakat yang ada mungkin berasal dari Jamin, Jawa Minang, nan ciek leh tadi ya. Abjad Suma. Jawa, Putra Jawa, kelahiran Sumatera. Iko banyak di apo ko? Di bahagian, apo namonyo, Dharmasraya. Abah mangko Dharmasraya namonyo, di sinan ado uda, ado mas. Tanya. Sudah menyatu. Sebenarnya dengan adanya suku-suku ini, kemudian kita asimilasi, maka terjadilah perkembangan otak. Urang kalau kawin badunsanak ibu, sepak bako anak pisang, ele anaknyo. Ya kan? Tapi kalau dapat kita menikah itu antar bangsa dan antar suku, itu bertambah cerdas. Sakurang-kurangnyo kalau apak nikahan anak apak jo urang Afrika tu, sakurang-kurangnyo itam kaliang badan. Ya nak? Atunyo. Ya kan? Nah, ini faedahnya asimilasi. Yang saya hormati seluruh kita yang hadir, ya, mungkin terdiri dari ibu-ibu kami yang saya lihat ini ibu-ibu muda, banyak saumur jo anak ambo. Ya kan? Mudah-mudahan bertambah jo anak, ya kan? Sehat sajo badan. Mana rancak anak saketek jo banyak? Rancak banyak. Di ambo limo anak, ko mambalian baju koko, ko mambalian kain saruang, ko mangirim pulsa, ko mambao raun. Iya kan? Kalau duo se anak, nyontak di bendi ciek, anyuik dek galodo ciek, mana lah? Iya kan? Iya kan? Jadi, sekurang-kurangnyo anak ko limo. Ya kan? Nah, itu dia. Semoga ibu-ibu muda sehat walafiat. Amin. Yang terdiri dari mungkin anggota PKK yang suaminya masih dinas. Ada yang swasta manggaleh empek-empek, kacang padi, lontong. Ado nan ilia mudiak se basarawa lepis, cabiak lutuik. Ah, tu kapalo julo-julo tu mah. Iya kan? Ha. Pakai baju kaus, pakai sarawa lepis, tapi di lutuiknyo cabiaknyo, bawa buku ketek ciek, pena ciek. Kalau ada pakaian seragam, jilbabnya jilbab panjang, longgar, mungkin itu BKMT atau ibu-ibu Aisyiyah dan wirid, ya. Tapi ambo doakan, semoga ibu-ibu ini semua sebagai harapan bagi kami. Kok lapa tampek mintak nasi, kok auih tampek mamintak aia. Amban puruak aluang bunian, ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo. Mudah-mudahan ibu lah umur 200 tahun se mati nanti. Panjang umur. Kemudian yang kami sayangi, anak-anak remaja kami yang hadir malam ini meramaikan tausiah kita. Terdiri dari anak muda yang laki-laki dan anak muda remaja perempuan. Kedua-duanya disebut anak bujang jo anak gadih. Bara macamnyo bujang tu, Pak? Tigo. Partamu, bujang langkisau. Nan kaduo, bujang pagurau. Nan katigo, bujang pasurau. Nan bujang langkisau tu nama apa, Ustaz? Ati tasisik bak palapah, jantuang bak jantuang pisang karuak, talingo kancah dipangek, babanak ka ampu kaki. Minuman paginyo Scott, tangah hari tu tuak, sanjo narkoba. Iya kan? Ha. Urang takziah dakek rumah amaknyo, nyo lagu Gereja Tua. Ha, itu namonyo bujang langkisau. Nan kaduo, bujang pagurau jo parisau. Ilia mudiak manyandang gitar se. Lagunyo lagu barat, musiknyo musik barat, ya kan? Namonyo ke barat-barat, apa kan? Tapi dia ndak mengerti dengan lagu itu dan orang yang mendengar ndak tahu. Sehingga ndak nyambuang lagu tu ka urang nan mandanga. Samo jo Japang jo urang Pakumbuah. Urang Pakumbuah kan banyak manggaleh galamai, Pak. Ah, kito ko pernah dijajah Japang. Masuklah tentara Jepang ini ke kota Payakumbuh. Apa kata ibu-ibu yang berjualan galamai tu? Bolilah, Wan. Balilah, Tuan, ta. Ya kan? Jepang mangarti ndak bahasa Payakumbuh? Tidak. Diangkatnya kalamai tu. Batanyonyo jo bahaso Japang, "Kore wa nan desu ka?" "Iko kue a go, Bu?" Ah, itu bahasa Japangnya kore wa. Ah, kecek ibu-ibu ko, "Ko kalamai ndak nan koreh ko no, Mak. Iko nan lombuik, Mak." Lai nyambuang. Ya kan? Ndak nyambuang bahaso tu. Tu paniang lo Japang. Berangnyo. Japang kalau berang, bagero, cek. Itulah berangnyo tu mah. Tapi ibu-ibu ko ndak cameh doh. Ndak bagulo doh, wan, basoka aja. Ikolah nan tajadi kalau katib bahaso Arab nan ka mandanga urang bahaso Indonesia. Kan ado urang, Pak, sasuatu musajik, khutbah tu jo bahaso Arab sasadonyo. Itu dakwah ndak nyambung, karena orang banyak mengerti bahasa, tapi kalau kita ingin jadi khatib di Masjidil Haram dan di Masjid Nabawi, silakan bahasa Arab. Tapi urang awak nan kutubah bahaso Arab tu, Pak, bukunyo caliak. Kutubahnyo tiap ari Jumaik, ciek tu sajo. Mangkonyo agiahlah namo di masyarakat umum, kutubah ayam. Ha, sinan urang sok Jumaik kutubah ayam, cek. Ambo manyangko dulu kok iyo ayam, kironyo bahaso Arab. Jadi di buku tu sering diulang kalimatnya fi kulli ayyam. Artinya pada tiap-tiap, ayyam tu hari. Ayyam. Ya kan? Fi kulli ayyam, pada tiap-tiap, dek urang awak ko ndak mangarati bahaso itu, kutubah ayam nyampai lo kele. Nah, ini dia. Jadi dakwah ini bisa nyambung kepada kita kalau bahasa yang disampaikan, bahasa yang kita pahami. Nah, untuk itu, kalau nanti bapak-bapak, ibu-ibu tidak mengerti bahasa saya, kita terjemahkan ke bahasa Indonesia. Karena spesifik saya bicara itu pepatah, pantun, bahaso Minang. Kalau di Indonesia kan sasadonyo ndak duduk kaji itu. Labiah-labiah kadang-kadang ambo sasek bahaso Indonesia ko. Apa contohnya? Di kampung saya ada orang miskin. Bahaso Minangnyo bansek. Ado kawan nan tidak pas bahaso Indonesia ini. "Orang tua saya bangsat." Bapak-bapak. Atau lain lo artinya. Kan? Jadi, ndak bangsat, tapi miskin. Bansek tu bahaso Minang. Nah, ini kan. Ada dulu babi masuk ke dapur orang, Pak. Ada pula orang ndak sekolah, dia berusaha aja bahasa Indonesia. Datang polisi, "Bagaimana ini babi itu, Pak?" "Babi itu masuk ke kandang Kak Sidah, diumbafnya Kak Sidah itu." Ya kan? Terkejut beliau, masuk ke rumpun batuang. Ini bapak-bapak. Inilah kaum muslimin yang akan terjadi. Jadi, saya akan berbahasa Minang, tapi yang kurang mengerti nanti akan saya terjemahkan dengan bahasa Indonesia. Apa arti dari ayat yang saya bacakan tadi? Kampung akhirat yang penuh kebahagiaan itu, kira-kira kampung akhirat itu kan dua, Pak. Pertama, surga, kedua, kalau Allah bicara kampung akhirat yang penuh kebahagiaan, neraka itu atau surga? Surga. "Naj'aluha," Kami jadikan. Untuk siapa? Untuk orang-orang yang tidak menyombongkan dirinya di muka bumi. Iya kan? Sekarang apa perbedaannya sombong menurut Allah dan sombong menurut kita? Kita kadang-kadang, Pak, kalau ada orang ndak mau menegur kita, atau orang itu pendiam. Kita sudah berbaik sangka, berburuk sangka saja, orang itu sombong. Ado urang ko pandiam, Pak, jan lai ka urang lain, ka bininyo se pandiam. Iya kan? Ha, pernah ditanyo urang, urang sarupo itu tu, Pak. Nyo baranak juo, Pak. Iyo. Ditanyo dek kawan bininyo. Jadi, Uda, kalau ingin bergaul jo awak, dek nyo pendiam, baa keceknyo, cek. Iya kan? Ha, nyo tanyo se saketek, "Alah salat Isya?" cek. Nah, kalau lah nyo tanyo salat Isya tu, bininyo lah tahu se tu, nyo lalok lai. Ha, tu kan. Ndak ado nyo ngicek-ngicek tu lai. Tapi anaknyo banyak juo. Dia urang pendiam ko akanyo panjang. Ha, iya kan? Ajan dikecekan urang tu sombong, tapi dia pendiam. Iya kan? Kemudian, ada lagi orang mengatakan orang sombong, nyo maninggi se mangecek. Anak den karajo sekian, gajinyo sekian, bapuluah-puluah juta, lah tabuek di rumah dinyo arago 7 miliar, kabun sawitnyo di Kota Luak Kuantan 750.000 hektar, laweh lo dari tanah Prabowo, cek. Ha, ibu-ibu dan bapak-bapak yang terhormat. Iya kan? Pokoknyo mangecek maninggi se. Itu dikatakan juga oleh manusia. Tapi kalau sombong menurut Allah, orang yang hidupnya tidak mau mengatur diri dengan peraturan Allah. Dia suka mengatur dirinya dengan hawa nafsu. Itu orang yang disebut Allah sombong. Jadi beda, Pak. Sombong menurut manusia, sombong menurut Allah, itu siang jo malam bedanya. Iya kan? Jadi yang sombong menurut Allah itu orang yang tidak mau mengatur dirinya dengan peraturan Allah. Sekarang pertanyaannya, peraturan Allah tu cocok ndak untuk kita? Cocok, Pak. Karena yang membikin ibu siapa? Allah. Yang mengajari kita, Allah. Ndak guru jo urang gaek wak maaja wak, lahianyo iyo, lahiriahnya benar. Tapi batiniahnya Allah yang mengajar. Allamal insana ma lam ya'lam. Allah yang mengajar manusia apa yang tidak dia tahu menjadi tahu. Yang mengajarnya Allah. Ya kan? Ah, begitu kekuasaan Allah tu kepada kita. Ibu, jadi kalau kita, bapak, ingin mendapatkan tempat yang terhormat dan penuh kebahagiaan di akhirat, yaitunya sorga, jangan sombong. Sombong itu kalau di Sumatera Barat tiga macamnya, Pak. Pertama, sombong padi ndak barisi. Atau disabuik urang jo di Bukittinggi, padi ampo. Yang kedua, sombong kudo bendi. Nan katigo, sombong kabau maelo kilangan. Nah, kalau ibu-ibu pergi ke Matur, Kabupaten Agam, tu banyak di sinan ladang tabu. Tapi bukan untuk dipotong-potong dijual di pasar, diperas. Ya kan? Itu dikilang namanya, binatangnya namanya sapi, dia berkeliling tu gitu. Yang punya sapi itu orang menerima upah, yang punya kebun orang yang punya tabu. Ado lo sombong, iya kan? Sapi memutar kilang tu, ado. Iya kan? Ah, ndak tangguang bunyinyo tu doh, nyo kuek, ndak tahu nyo baso kuduaknyo lah luko. Ah, pitih ndak dapek lo tu doh. Bangko ndak tantu dek sapi ko diupah mangilang tabu tu, matonyo batutuik jo tampuruang. Ha, baputa sajo tu. Nyo tanyo dek urang ka urang punyo sapi ko, "Ketika memutar kilangan tebu ini, kenapa mata sapi ditutup, Pak?" Jawab orang yang punya sapi tadi, "Supayo jan nampak dek sapi ko urang baladang tabu maagiahan pitih ka awak," je. Iya kan? Nyo paolok-olokan se sapi ko dek urang punyonyo. Nan maelo kilangan inyo, nyo manarimo pitih. Ah, ma nan rancak awak jadi sapi pado jadi urang? Ah, rancak jadi urang, Pak. Awak yang mengendalikan, yang dapat uang, kita. Ah, begitu beratnya pekerjaan sapi itu, Hari Rayo Haji nyo dabiah lah dek urang. Untuk apa? Untuk korban. Bu, ibu-ibu, ada ndak ikut korban ini? Ada? Apa yang ibu katakan ke sapi itu sebelum dia disembelih? Ndak ado ibu batanyo ka sapi tu? Bisuak ko tanyo dulu. Sabab inyo ka didabiah, dagiangnyo ka dimakan. A nan ka kami tanyoan, Pak Ustaz? Babisiak se. Alah babini ang? Kiro-kiro kok pandai sapi tu mangecek, jawabnyo. Alun lai je. Kenapa? Karena sapi yang disembelih untuk korban itu umurnya paling-paling tinggi 4,5 tahun. Kalau sapi gaek, kareh dagiangnyo, Pak. Iya kan? Nah. Jadi, sapi korban itu dagingnya itu lunak, manis, dibuat randang, dibuat kalio, dipangek padeh, sadonyo lah lamak. Kalau di harimau, ndak ado nyo pangek padeh, langsung nyo makan. Ha, tu, daging sapi tu. Ha, jadi, tahun nan katibo, babisiak ka sapi tu sabalun didabiah lah deh. 5 tahun barulah didabiah urang. Iko lah bara gaeknyo, alunnyo didabiah urang. Ni bapak. Kan syukur awak jadi urang. Makanya jangan sombong. Ado lai sombong padi ampo. Ada ndak ibu-ibu yang suka lagu Minang yang dilagukan oleh Pak Zalmon? Dia telah meninggal, tapi kasetnya masih ada. Apa lagunya? Ratok Padi Ampo. Kenapa padi yang tidak berisi ini akhirnya meratap, menangis, menyesal? Iya kan? Karena dia tidak menunduk. Padi ampo tu, Bu, baitu kateh, karano isinyo ndak ado. Kalau padi barisi, samakin barat, samakin marunduk dia. Apa kato padi ampo tadi? Aden tinggi samampai je, waang randah bungkuak je. Nan kecek padi barisi, bialah. Rancaklah waang tinggi samampai gagah, bialah ambo bungkuak pendek je. Ketika akan panen, ikut diambil orang. Kutiko ka mairiak, ka malambuik, nyo lambuik urang. Kutiko mangin, baru nyo tahu diuntuang. Padi yang berisi lurus jatuhnya ke bawah. Padi ampo tadi ditabangan angin, karano isi ndak ado. Hanyo tingga sajo dek urang di tangah sawah, padi barisi ko nyo bawa dek urang pulang, nyo jamua di alaman leler, lah masiak nyo tumbuak, nyo indang, nyo tampi tareh, nyo piliah atah ciek-ciek, tajarang tungku batu tigo, basilang kayu di bawahnyo, di sinan api mangko iduik. Lah masak nasi tu, biko lah masak samalado, lah ado ulam, lah ado samba, hanyo angkek dek urang nyo tangan suok, nyo bacokan Bismillah. Padi ampo baa kaba? Baujan bapaneh se di tangah sawah, dek itiak badan ndak lamak. Karano isi ndak ado. Muncuang itiak tu pakai filter. Tantu dinyo padi nan ampo, padi nan barisi. Sadangkan padi barisi ko sajo, Pak, sombong, tasisiah juo. Maratoklah padi ampo tadi. Ratoknyo. Lapeh nan dari Pasa Baso, andak manjalang Simpang Canduang, ka kida ka Pandakian, malang bana jadi padi ampo, niaik nak samo masuak karuang, disisiah angin di tampian. Bagi bapak yang tidak memahami bahasa Minang, ya kan? Kita, makanan utama kita kan nasi. Nasi itu dari beras. Itu berasal dari bahasa Arab aruz. Dipelesetkan oleh orang Inggris, katanya rice. Nyo pelesetkan orang Indonesia, beras. Asal katanya aruz, dari bahasa Arab. Iya kan? Kemudian, asalnya beras itu dari apa? Dari padi. Padi yang setangkai itu, Pak, ada yang tidak berisi. Itulah yang disebut padi ampo tadi. Karena ndak ada berisi, bapak-bapak, dia ringan. Akhirnya, karena dia sombong dengan tidak ada isi, dia tersisih. Padi yang berisi tadi dijemur, ditumbuk, ya kan? Akhirnya ditanak jadi nasi, terhormat hidupnya. Padi yang tidak berisi tadi kena hujan, kena panas di tengah sawah. Maka hilanglah jati dirinya. Maka kita jangan dalam hidup ini sombong. Tetaplah menyembah Allah. Karena apa? Allah itu berhak kita sembah. Asyhadu an la ilaha illa, tidak ada Tuhan yang berhak diibadahi kecuali Allah. Tidak ada yang berhak kita ibadahi, hanya Allah saja. Kepada orang tua bagaimana, Ustaz? Hormat. Berbuat baik, bukan menyembah. Coba kita simak surat Al-Isra. "وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا." Kami perintahkan kepada manusia agar menyembah kepada Saya saja, bukan menyembah kuburan, bukan menyembah lahar gunung, bukan menyembah segala macam barang-barang keramat. Menyembah itu hanya kepada Allah. Setelah engkau sempurna menyembah Allah, tidak mempersekutukannya, apa lagi tugasmu? "وبالوالدين إحسانا." Kepada kedua orang tuamu berbuat baik. Sebagian kita ini, Pak, ke istri sangat sayangnya, tapi orang tua tak dibantu. Tu namonyo takuik di bini. Namonyo urang sumando masuak lukah. Ya kan? Padahal yang mendidik, yang membesarkan, yang menanggung pesakitan ketika hamil, antara hidup dan mati, menahan sakit ketika melahirkan, siapa dia? Itulah ibu kita. Ya kan? Jadi, setelah kita menyembah Allah, tidak mempersekutukannya, kita berbuat baik kepada kedua orang tua. Nih, siapa contoh-contohnya yang sombong itu? Ada dahulu namanya Napoleon Bonaparte. Ketika dia hadir di tengah khalayak ramai masyarakatnya, orang mengagungkannya. Ya kan? Apa kata bawahannya kepadanya, stafnya, "Pak Napoleon, betapa cintanya rakyat kepada engkau. Engkau dielu-elukan ketika datang." Saat itu Napoleon dalam keadaan sadar nampaknya. "Nanti kalau saya jatuh, mereka juga akan menghina saya." Iya kan? Sadar dia saat itu. Tapi lama-lama dia sombong. Banyak rakyatnya yang dipenjarakan. Banyak tokoh-tokoh masyarakat yang dimasukkan ke dalam bui, ditangkap. Timbul kesombongannya karena kekuasaan. Memang manusia itu, kata Allah, banyak begitu. "كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى." Sekali-kali tidak, manusia itu banyak menyombongkan diri kalau dia sudah merasa dirinya mampu. Mampu dengan kekuasaan, mampu dengan pangkat, mampu dengan kekayaan, timbullah penyakit sombong atau congkak. Penyakit sombong congkak itu kalau ndak bisa diobati, dia menjadi fasad. "ولا فسادا," kata Allah, jangan engkau berbuat fasad. Fasad itu apa? Kerusakan. Ya kan? Apa ada orang merusak bumi ini? Ada. Painyo ka rimbo, nyo bao sinso, nyo tabang kayu gadang-gadang tu. Akhirnya hutan itu menjadi gundul. Ketika hari penghujan seperti ini, terjadi longsor. Karena ndak ada yang menahan lagi, kayu-kayu besar itu dia tebang. Ya kan? Nan manabang hutan rimbo tu, Pak, indak urang hutan nan tingga sinan, tapi urang hutan nan indak babulu. Ya kan? Nah, menangkapnya susah. Kenapa susah menangkapnya? Yang menebang hutan tu si Jangguik, nan maawasi si Garembeh, nan mambuek surek izin si Jambang, nan mairiangan oto ka kota agar kayu tu ndak tatangkok si Sunguik. Sunguik, Jambang, Garembeh di ma tumbuahnyo? Di muko se, inyo-inyo se baiyo-iyo, baa ka manangkoknyo? Co itu jo persoalan narkoba kini, Pak. Narkoba itu bukan seludupan sekarang lagi, tapi galeh oknum. Kita ndak menyebutkan institusinya. Ya kan? Saya pagi tadi, Pak, ngaji di lapas perempuan. Kemarin di lapas laki-laki. Apa kasus-kasus orang yang dididik di lapas itu? Banyak kasus narkoba. Ya kan? Kenapa? Orang di lapas pun bisa kadang-kadang berjualan narkoba. Dek inyo lah sapakaik. Kalau den izinan ang manggaleh iko, bara untuak den. Jadi, orang kalau lah baiyo-iyo untuak maksiat, bapak-bapak, ibu-ibu, tu sulit memberantasnya. Sulit. Inilah yang disebut orang sombong. Ya kan? Sedangkan Allah mengatakan, ya kan? "Ta'awanu 'alal birri wat taqwa." Kamu boleh bertolong-tolongan untuk berbuat baik dan, "Wala ta'awanu 'alal ismi wal udwan." Jangan engkau bertolong-tolongan untuk berbuat dosa dan permusuhan. Jadi, narkoba itu bisa menimbulkan permusuhan, bisa. Orang lapas itu mengatakan kepada saya tadi, ada orang ingin keluar dari jaringan narkoba itu, tapi dia sudah terlanjur memasuki jaringan internasional. Cubo kalua ang, keceknyo. Bisuak cubo kalua, kaluarga ang kami tembak aja. Nah, makanya jangan mendekat ke sana. Kita akan ikut terlibat segalanya. Sekarang anak-anak kami yang muda-muda ini, Pak, ndak bapikia sampai ka sinannyo doh. Nyo cubo narkoba, talamak beko nyo jadi kurir. Jadi kurir ini hukumannya sangat besar. Keluar ndak bisa lagi. Iya kan? Kalau ndak diancam kita oleh anggota. Nah, ini. Iya kan? Jadi sulit sekarang, Pak, di negeri kita ini. Iya kan? Sulit. Payokumbuah Koto Suliki, Koto Nan Ampek di tapi bukik, kasuok Koto Nan Gadang. Baa kolah lai nagari kini, makin diubek makin sakik, tawa saserak biso nan datang. Iya kan? Dukun maubek lah damam pulo. Kalau lah dukun jo dokter nan damam, sia ka maubek awak lai? Kini di nagari awak ko lah banyak dokter tu nan sakik, nan diarokkan untuk membimbing kita, itu yang berbuat kesalahan. Ya kan? Itu yang merugikan bangsa dan negara. Ma nan babayo urang maliang sawit, nyo pakai sebo, nyo pakai baju itam, di Taluak Kuantan namonyo ninja. Ma nan babayo urang tu jo urang korupsi? Nyo samo maliang mah, Pak. Mana yang bahaya? Orang korupsi yang paling bahaya. Iya kan? Kalau ninja tadi maliangnyo malam, nyo nantian ari kalam, mukonyo pakai sebo. Tapi kalau maliang yang canggih itu, maliang siang hari, duduk di atas kurisi, baju kemeja putih, pakai dasi, maliang siang hari. Dia, bapak-bapak, dibuat pula suatu apa? Taktik. Apa? Ada yang menyokongnya. Jadi kalau dia tertangkap, ya kan? Itu para jemaah yang terhormat disuruh lari sudah tu. Sebab kalau nyo bukak rahasio ko, banyak lo nan lain ka terungkap. Ya kan? Makonyo urang ko disuruh lari, dikecekan ndak basuo. Ndak dukun nan sakik dapek tu. Macam itu. Makanya berusahalah kita, ya kan, di dalam hidup ini menyelamatkan diri kita. Untuk selamat itu jangan sombong. Orang sombong dimarahi Allah. Orang sombong akan dikucilkan oleh Allah. Iya kan? Kalau kita sudah tiba di tingkat yang kedua, berbuat kerusakan, berbuat fasad, itu ndak akan baik lagi. Nah, apa itu fasad? Orang kalau sudah mengkonsumsi narkoba, minuman keras, dia mabuk. Kalau mabuk, akal sehatnya hilang. Ketika mabuk itu diperkosanya anak kandungnya. Itu yang dikatakan fasad. Ketika mabuk itulah diperkosanya anak tirinya. Ketika mabuk itulah diperkosanya adiknya. Ketika mabuk itulah dia membunuh istrinya. Makanya Allah mengatakan, apa yang dilarang Allah itu ada bahayanya. Jadi Allah melarang kita itu untuk keselamatan kita. Masalah narkoba, judi, minuman keras, itu dosa besar. Ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang yang telah beriman, innamal khamru, minuman keras, termasuk di sana narkoba, Wal maisiru, judi, wal ansabu, menyembelih korban demi berhala, wal azlam, mengundi nasib dengan meramal. Ya kan? Rijsun. Apa itu rijsun? Nenek moyangnya najis. Nenek moyang najis tu najis sangat berat. Min amali syaitan, dari pekerjaan syaitan. Jauhkanlah dirimu daripadanya, la'allakum turhamun, mudah-mudahan kamu dikasihi Allah. Ya kan? Jadi anakku, para remaja, jangan sombong dengan meneguk minuman keras. Jangan sombong dengan mensumsumsi narkoba yang akan teraniaya diri kita. Sesudah itu keluarga kita. Sebab orang mabuk, akal sehatnya 98 persen hilang. Ya kan? Orang yang tidak mau tahu dengan peraturan Allah itu, itulah yang disebut sombong. Apa yang akan kita sombongkan di dunia ini, Pak? Pertama, lebih-lebih kita umat Nabi Muhammad ini. Umur kita pendek sama dengan umur Nabi itu. Sekitar 60-an, 70-an, paling tinggi 80-an. Sedangkan hidup kita di dunia ini berproses. Dan proses itu akhirnya menjadikan kita tua. Nah, misalnya kita ada sama masuk sekolah SD, SMP, SMA. Kemudian sudah lulus di SMA. Kita tes masuk perguruan tinggi. Setelah kita dapat di perguruan tinggi, bertemu teman yang sama di SMA tadi. Apa dia bilang? "Kamu di mana kuliah?" "Saya di Unri." "Kamu?" "Saya di Fakultas Padjadjaran, di Universitas Padjadjaran." "Kamu di mana?" "Saya di UGM." "Kamu di mana?" "Di USU Medan." "Kamu di mana?" "Di ITB Bandung." "Kamu di mana?" "Saya di Unand saja, karena kebetulan rumah saya di Pauh Padang, bajalan kaki se ka Unand tu lah tibo." Nah, salasai kuliah, lah dapek karajo, reuni lo baliak. "Ang di ma karajo?" "Ambo di PLN." "Ang di ma?" "Ambo baladang sawit di Riau." "Jadi ambo kan insinyur pertanian, ambo ndak cari karajo pemerintah." Bagaimana ilmu yang saya tuntut di kampus ini bisa memodernisasikan pertanian untuk bisa hasilnya lebih banyak dari pertanian manual? Ah, ini orang menciptakan pekerjaan sendiri dengan ilmu yang dituntut di kampus. Alun bara urang Indonesia nan sarupo itu, Pak. Asa tamaik kuliah mancari karajo. Iya kan? Urang kuliah banyak, tamaik, lapangan kerja sedikit. Jadi, kalau seluruh sarjana mengharapkan jadi pegawai negeri, kerja di PLN, di Telkom, ya kan? Itu ndak akan dapat semua. Rancak manulak ombak di tapi pantai lai. Baitu ombak tibo tapi, kito tulak ka dalam lai. Ya kan? Ini. Jadi, kita harus menciptakan lapangan kerja. Ya kan? Oh, karajo awak, Pak, umur 56, 58 nyo pensiunan di urang. Nah, dapat kita pekerjaan, ndak bertemu teman lagi. Lima tahun kemudian bertemu. "Lah di ma ang nan gadang kuliah?" Anak ditanyo lai. "Anak ambo nan gadang di SMA baru baitu, karano ambo babini sari lah umur 27. Duo tahun lo nan ka dapek anak di SMA, anak ambo nan gadang. Wah, ambo lah minantu, cik." Iya kan? Ah, tu ndak ado lo basuo-suo lai. Iya kan? Lah samo pensiun, basobok baliak di kantua nyapuik pensiun. Ah, tanyo lai, "Lah bara urang awak nan samo pensiun ko mati?" Itu pertanyaan lah, Mak. Iya kan? Ah, tu lah, limo tahun lo ndak basuo, basobok lo baliak. Bara urang nan tingga lai awak samo pensiun. Nan awak batanyo ko umua lai agak panjang. Iya kan? Tapi lah 87. Baa lai kutiko tu, datang anak jo cucu malam hari Akad ka rumah awak, ndak tantu lai. Anak sia ko lupo deh. Atau namonyo pi. Ah, begitulah perjalanan hidup kita di dunia ini. Semuanya adalah kepunyaan Allah, secara berangsur-angsur diambil oleh Allah kembali. Kita ndak punya kuasa. Ko nan mudo-mudo, gagah-gagah, rancak-rancak ko, nanti lah umua 60 kalian, samo muko kalian jo taruang bawok. Caliaklah. Ya kan? Ndak akan bertahan kita muda. Kalau lah bantuak taruang bawok tu, muko panek mambadak isi awak. Tingga sabadak di karinyuiknyo tu. Ya kan? Nah. Diagiah jo bibia ko lipstik nan merah, nyo lah takulai ka bawah bibia ko. Ya kan? Ndak rancak bantuaknyo lai. Mancaliak ka bawah ka kaki, tumik lah ratak-ratak, lah tumbuah cilalek-cilalek itam. Urek batih kalua sarupo urek jawi-jawi. Ndak mulus batih tu. Caliaklah batih urang gaek, kalua tabuang darah nan gadang tu. Ya kan? Sagadang paruik ayam. Ah, begitulah kita sudah tua. Akhirnya dapat sakit rematik, asam urat tu, dapek lo penyakit gulo, ya kan? Kemudian komplikasi jo penyakit kuniang, hepatitis. Panyakik gulo bapantang gulo, hepatitis disuruah makan gulo. Kalau lah ado itu, Pak, minta se lah surek anyuik lai. Itu disabuik dek urang kini komplikasi. Inilah kehidupan kita. Ternyata itu diangsur-angsur oleh Allah sedikit demi sedikit, akhirnya kita meninggal. Yang menyusahkan meninggal ini bukan sakit matinya. Apa? Apakah amal sudah cukup kita bawa mati? Iya kan? Jadi saya himbau kita semua, Pak, lebih-lebih kita yang laki-laki, iya kan? Bangunlah kita jam setengah 4, jam 4 itu, tambah salat fardu ini dengan salat sunat. Awak lah gaek, kok ndak ado nan ka tasintak setengah 7 pagi doh, Pak? Kalau ado tu balalok-lalokan. Kata hadis Rasulullah, ya kan, saparo kubua tatimbun, alun barangkek urang nan manimbun kubua tadi lai, malaikat Mungkar Nangkir lah nyo tanyo, lah tibo nyo. Itu kato hadis Nabi, ndak kato ambo doh. Ya kan? Apa yang ditanya oleh malaikat itu? "Man rabbuka, man nabiyuka, man imamuka?" Orang yang akrab dengan kita, yang dekat dengan kita, ndak ado nyo tanyo dek malaikat. Kecek apak ado malaikat tu ka mananyo nanti, "Man binituka?" Cek, ndak ado doh. Tu kalau itu nyo tanyo tu, jawab awak, "Rostini," kecek awak. Kabatulan bini awak namonyo si Ros. Tapi tu ndak ka nyo tanyo dek malaikat. Ya kan? Untuk itu, orang yang tidak sombong akan banyak membaca Al-Quran. Membaca Al-Quran, hati kita lembut, kesombongan hilang. Dan membaca Al-Quran itu bukan menjadikan hati lembut, jiwa terobat saja. "Idza utiya min qibali ra'sihi." Setelah terbujur kita nanti di dalam kubur, datanglah malaikat akan mengazab kita dari kepala. "Min ra'sihi dafa'atut tilawatul Quran." Malaikat ndak sanggup mengazab karena ada orang itu banyak membaca. Jadi, membaca Al-Quran itu, Pak, akan dibelanya kita di kubur nanti. Dafa'atut tilawatul Quran, dia dibela oleh bacaan Al-Qurannya. Ndak bisa ambo azab dari kapalo tu doh, ya Allah. Hamba Engkau yang meninggal ini banyak membaca Al-Quran. A nan kecek Allah? Datangi dari tangannyo. "Idza utiya min qibali yadaihi." Datanglah dia, malaikat akan mengazab dari tangan. Apa yang terjadi? Dafa'ahus sadaqah. Dia dibela oleh sedekahnya. Rasanya tadi Pak Pengurus ada menggelitik ini perkara sedekah. Ya kan? Ah, kalualah sedekah tu. Karena kita akan dibela nanti, ndak diazab oleh malaikat. Dari tangan kita dia datang, tangan itu berbicara bahwa tangan orang ini banyak mengeluarkan sedekah. Nah, jadi ndak sia-sia hidup ini, sadakah ndak sia-sia, baca Quran ndak. Ndak talok dari tangan ko doh, ya Allah, iko urang sangaik berjiwa sosial yang tinggi, nyo punyo anak asuh di rumah, 10 anak yatim nyo paliaro. Sudah tu urang-urang lamah ekonomi nyo bantu, nyo balapau nasi ari Jumaat, nyo antaan nasi ka panti asuhan. Banyak sakali sadakah infaknya, ya Allah, ndak bisa ambo azab dari tangan ko doh. Kecek Allah, azab dari kaki. إذا أتي من قبل رجليه. Kenapa رجليه? Kaki ko duo. Namo kaki ampek tu jawi sajo, Pak. Iya kan? Kabau, kudo. Kalau kito kaki duo. Iyo kan? Awak ndak mambalakangi langik doh, kapalo awak ka ateh. Kalau ampek kaki, Pak, mambalakangi langik awak. Bahaso Inggrisnyo lai rancaknyo namo awak. Sia namo anak Bapak? Animal. Tapi itu bahaso Minangnyo binatang. إذا أتي من قبل رجليه, kemudian pindah malaikat akan mengazab dari kaki, دفعه المشي إلى المساجد. Ndak talok lai dinyo maazab dari kaki doh. Kenapa? Karena kaki jamaah ini ringan mendatangi masjid untuk salat berjamaah. Baca Quran, sedekah, rutinkanlah setiap hari. Salat wajib jangan di rumah, pergilah ke masjid. Ndak talok dek malaikat Mungkar Nakir datang dari kapalo dek mambaco Al-Quran. Ndak talok dinyo dari tangan, dek tangan ko banyak bainfak. Ndak talok dari kaki, karano kaki ko ringan pai bajamaah ke masjid. Ah, biasakanlah itu. Ya kan? Jadi, baa lai kecek malaikat ko ka Allah, padia se lah nyo lalok, cek. Ndak ado ruangan untuk engkau maazab inyo, cek. Ya kan? Atu tu lah takalok se awak, ndak ado nan maazab. Ya kan? Tu tasintak ari lah kiamat. Alah batamu jo kawan awak beko, dah dibangkikan di kubua. Sabanta se rasonyo, nah, raso lalok samalam se, awak lah kiamat, cek. Jadi, orang-orang yang taat, Pak, kan lamo kiamat ko, Pak. Tapi bagi orang yang taat, hanya seperti lalok sanjo tasintak, Pak, pagi. Ko ndak, Pak, cubolah mati beko. Ya, tapi kalau urang nan taat, ya, kalau banyak doso, jan mati dulu lai, tobatlah lo. Jangan mati sekarang, tobat dulu. Tobat itu akan diampunkan oleh Allah. Tapi kalau sebelum tobat, dosa banyak, kita meninggal, maka meninggal kita su'ul khatimah. Inilah semalang-malang orang. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة. Pertemukanlah saya dengan jamaah yang setia ini, ya Allah, di dalam surga-Mu nanti. Ampunkan dosa beliau, maafkan kesalahan beliau. Semoga anak-anak kami yang muda ini mendapatkan cucu yang saleh dan cucu yang salehah. بالله التوفيق والهداية. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.